Action, action. Jadi lôn kira laén hana teupeue peugah lé kan. Karena geutanyoe mantong leumoh that di luar negeri. Beda lagée di Papua. Papua uroe nyoe bertahan perang karena di awaknyan karena kekuatan internasional. Jadi hana jilakukan pelanggaran HAM oleh Indonesia sembarangan karena tekanan internasional. Jadi rakyat hana ipoh, geutanyoe ipoh pri. 150.000 kurban rakyat nyang le that ipoh pri rakyat karena tekanan internasional tu hana. Lagée nyan, leubeh dan kureueng lôn lakée meuah, nyoe geutanyoe diskusi sesama bangsa tu, hana tamong Jawa sidroe pih nyoe. Mandum geutanyoe ingin merdeka. Tapi teuntée ketika na kesalahan, kesilapan cara lôn peugah, ya teupeurbaiki. Lagée nyan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapeubagah bek tieb-tieb dah. Lanjut. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neutamong nyang mulia Teungku Agam. Kan ureueng laén kan leumpah, oh, peue hana, Teungku Kisut. Kiban Teungku Aceh, neutamong nyang mulia, atawa komite. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, terima kasih Teungku Agam, Teungku Anis dan host dan rakan-rakan laén nyang lôn peumulia. Na bacut pertanyaan dari lôn keu ureueng-ureueng luwa nyang di luwa nanggroe. Peue na bukti bahwa Aceh na pemerintahan sendiri yang tertulis bahwa selain dari Teungku Hasan atau raja-raja terdahulu? Karena peue lôn tanyong meunan? Karena lôn ingin peuyakin bangsa droe. Mungkin nyoe jeuet neujaweueb, neujaweueb, nyoe hana jaweueb, hana peue-peue. Karena sigohlom lôn tadiskusi dengan Naga Sikureueng di Jawa, maka lôn peuyakin lé bangsa droe. Karena lôn pengen jawaban bak ureueng luwa, mungkin na dokumen teutulis. Sigohlom lôn jak diskusi ngon Sembilan Naga, maka harus beuna data nyang konkret, karena lôn nyoe singa sirkus, hana keukuatan. Jroh lah énan. Nyoe jeuet, nyoe jaweueb, nyoe jaweueb, han jaweueb. Ha, puci ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siga tamong Teungku komite nyang siga tamong lé Teungku Agam. Kenapa jaringan? Atawa Teungku Kisut? Ya, assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi minal aidin wal faidin mandum. Jadi dari lôn kan, meutanggapi peue, Teungku Syeki peugah, abang tu. Kata-kata lôn sampaikan. Oh, oke, lôn lanjut bah. Jadi mungkin lagée Syeki peugah, lôn tanggapi Teungku Syeki peugah bunoe. Teungku Syeki siap sibagoe pengganto wali. Nyang keu, jadi lôn kalon Teungku Syeki nyoe kan phon-phon peugah, tanyoe peujuangan ka hana lé, ka geumbos. Na ka meunyeurah lah peue nyoe meudeh, ka hana lé, hana lé apui jih. Jadi meunurot lôn nyan lagée Teungku Fadlon peugah, nyoe kan Teungku Fadlon penanaman ideologi. Nyang keu watée ideologi nyoe, jih meusti na motor jih, motor peungeurak jih peue aksi di lapangan. Nyang keu miseu teungku jeuet peubuet, tanyoe jeuet ikot teuk kiban cara, peue-peue jeuet tapeugét, tacok de facto. De facto nyan adalah pengembalian, penguasaan secara de administrasi Indonesia ngon militer Indonesia, polisi Indonesia meusti teubiet. Nyan de facto. Jadi, bék mumang ngon pengakuan internasional. Pengakuan internasional nyan cit hana, miseu na percikan. Miseu na percikan, awaknyan jikalon, oh, na percikan, ya, cit, oh, cit awaknyan awai-awai cit na pergerakan ke arah merdeka. Nyan keuh lagée ureuëng Kurdi, Karen di, peue, bak nanggroe-nanggroe laén, bak di Thailand, bak di macam Tamil, Sri Lanka, peue bak ureuëng-ureuëng Kurdi meureutoh-reutoh na merdeka awak, meulawan cit awaknyan, jak cok nanggroe keudroe. Tanyoe cit hana masalah, hana pengakuan. Tapeubuet ju, tapeubuet ju. Ha, dan jih, menurut lôn, nyan ka beutôi. Kiban cara ideologi kaitan nong keu aneuëk-aneuëk muda, lheueh nyan tanyoe beugeurak di lapangan, kiban cara. Nyan mantong, insya Allah, insya Allah na jalan. Terima kasih. Meunan. Kan, beu lé drama apa membuat kemarin ku hansi kira 5 menit berapa mejum baru jelas dah berapa. Jadi, nyang pertama bak Komal gob, kau karat-karat kah, hana habéh keunoe roh ku, hana galak teuk. Ketika dikoh aju, begot takoh keudroe aju bagah kan. Nyang jadi meunoe, meunyoe Teungku Fadlun kan ka sering that geupeugah haba panyang-panyang kan. Nyoe bah lôn ulang sigoe teuk, ék na setuju ureuëng droe, bunoe kadang-kadang kureueng paih. Setuju, setuju. Setuju Teungku Syeki. Silakan terus. Jadi meunoe ji. Nyoe ka kupeuteunang, ka kupeuteunang, ba ngeri-ngeri sedap dah beugaba ti, teumeunak kan. Jadi, intinya meunoe. Uroe nyoe geutanyoe payah ta introspeksi diri bersama, evaluasi dan kajian ni. Ateueh peue nyang ka pernah terjadi dua boh fase, fase Daud Beureuéh dan fase Allahyarham Teungku Hasan Tiro. Nyan payah tabi saboh penjelasan lagi, bahwa wali 29 thon di luwa nanggroe, bahwa kabinet wali nyang bertahan nyan dua droe sagai. Malik Mahmud ngon Doktor Jenny. Nyan kabinet wali. Nyang laén lagée lôn di Australia, Teungku Fadlun mungkin di Belanda. Nyang senior-senior lé, nyang pernah tinggai leubeh awai. Geutanyoe sinan hana itamong sebagai kabinet ni. Geutanyoe ureuëng nyang dukung maksimal ni, menurut tempat negara tu tinggai masing-masing. Kamoe di Australia kan, dukung. Dua droe sagai kabinet wali. Jadi, watée wali berangkat peuet droe dari dalam nanggroe, Doktor Husaini Hasan, Daud Paneuk, Doktor Jenny, wali, ya kan? Tapi terus luwa nanggroe pecah kan? Jadi tinggai dua sagai, Doktor Jenny ngon wali. Wali tinggai bersama Doktor Jenny. Sudah, walaupun lôn hana kutupat kan, lôn hantom kujak u Sweden abak. Nyang tapahami lagée nyan, karena lôn sering lôn telepon Doktor Jenny watée nyan. Ngon si, apa, dengan si Muzakir, Ustaz Muzakir miak waron hui. Dan lôn Kak Niazah inong Doktor Jenny lôn kak lôn hui kan. Jadi nyang keu dasar lôn tupeue, bahwa geutanyoe memang hana lé nyang fokus untuk membantu wali watée nyan, watée masa nyan. Hana lagée uroe nyoe lagée ASLF, na puplueng-puplueng bendera, na jak bak geutôh PBB kan, na Free Aceh, Free Maluku, Free Papua. Meunyoe awai hana, awai hana. Mungkin meunyoe kamoe di Australia na gerakan-gerakan lagée Teungku Hanif, nyan pi watée masa-masa buruh kan, masalah buruh, kamoe ikutan lah keunan. Mungkin meunyoe di luwa nanggroe lôn hantom lôn kalon nyan, watée di Sweden nyan di Eropa, hantom lôn kalon watée masa nyan. Jadi nyoe payah takaji ulang jih. Ternyata nyang membuat geutanyoe nyoe hana merdeka, ureuëng keureubeuen jai that-that lagoena, nyan disebabkan di luwa nanggroe geutanyoe hana keukuatan diplomat nyan. Hana keukuatan diplomat. Maka oleh sebab nyan, ka lheueh lôn cerita bunoe, sedangkan di dalam nanggroe nyoe talibatkan rakyat mandum, ureuëng inong, ureuëng agam, ureuëng tuha, talibatkan mandum dalam perjuangan. Akhé jih keureubeuen jai that-that, tapi sementara di luwa nanggroe nyoe hana tekanan sama sekali. Nyang teujadi referendum nyan 3 juta troh ureuëng nyan gohlom peunah teujadi di seluruh dunia nyan. Gohlom peunah. Gohlom peunah nyan kan di Aceh uroe nyoe untuk menyatakan sikap. Tapi peue nyang teujadi di luwa nanggroe hana sambutan, Teungku Meutuah. Hana sambutan. Nyoe kon lôn peureundah perjuangan. Kan nyoe sama-sama bansa dibeuhaba. Lôn kaji nyang seusunggoh jih. Maka, meunyoe tapeureulée tapeugah perjuangan, kon perjuangan bacut-bacut jak pat-pat duroe nyan Aceh kon na atra milék ureuëng sidroe, nyan kon lagée Teungku Hanif peugah nyan kon blang lôn nak keureuja bak lôn, kon. Iji peugah perjuangan beuseb keukuatan iji. Cuman untuk tacerita-cerita sejarah, cerita-cerita perjuangan hana meularéh, asai bék keureubeuen rakyat dum bak tacerita-cerita nyan. Tapi meunyoe ka tatamong lam perjuangan, harôh beutôi teustruktur jih. Beuna peumimpin lagée Wali geupeucuntoh, beuna peumimpin lagée Daud Beureuéh geupeucuntoh. Nyan beuna peumimpin lagée nyan, bék maséng-maséng jak keudroe bacut-bacut. Nyan kon peujuangan keuh nyan. Nyan beuceurita teuntang peujuangan, beuceurita teuntang seujarah, hana meudaléh. Asai bék sampai tabentur ngon ulama lagée Teungku Fadlun seri that nyan, Teungku Pancasila, nyang keu seri that keu Teungku Fadlun kan, nyan seumaken peucah nyan. Hai lôn ngon Teungku Fadlun rakan, kubéng teusalah, rakan lôn ngon nyan. Ha, jadi arti jih, nyoe tahindar nyoe. Kiban cara bék na lé kebencian nyoe. Bék na lé permusuhan sesama geutanyoe, apalagi ngon ulama, apalagi ngon rakyat. Tapi peue nyang harôh talakukan dalam segera mungkin ini? Semoga Indonesia nyoe beujeuet talawan. Hana mungken talawan ngon babah Indonesia. Awaknyan na beudé, na péng jai that-that awaknyan. Na sistem, na aturan lengkap awaknyan. Sedangkan geutanyoe tapeugah presiden negara, hana kanto, hana negara, ya kan, hana péng. Nyang lagée lôn droeneuh ka jeuet presiden. Hana kanto, hana negara, hana péng. Tapi nyoe keuneuk peugah lawan negara Indonesia nyang ka kong kekuatan diplomat internasional awaknyan sebagai hubungan bilateral ban seluruh dunia, ya. Dan ka diakui oleh kanto PBB bahwa Indonesia nyan saboh negara. Sedangkan geutanyoe ureuëng Aceh, bansa Aceh duek awai saboh negara, tapi ureuëng nyoe hana diakui di PBB nyoe saboh negara. Karena geutanyoe memang sesungguh jih nyan provinsi bahagian daripada Indonesia. Uroe nyoe kan bék tapeugah dah jameun. Nyoe dinoe nyang berjalan 78 thon nyan. Jadi nyoe keuh Teungku tapahami, geutanyoe bék galak that tapeugah ata hana. Bék geutanyoe galak that, geutanyoe ego sektoral. Maksud jih, geutanyoe ureuëng hebat, jameun geutanyoe hebat. Tapi ureuëng nyan posisi nyang sesungguh jih, geutanyoe memang lagée nyan keadaan, Teungku Fadlun dan Teungku Hanif. Jadi, lôn hana lôn peusalah pandangan-pandangan uroe baik Teungku Hanif, nyang terjadi ASF, nyang jak bak kanto PBB. Tapi sementara kekuatan dalam nanggroe hana terjadi perlawanan prang, nyan hana jiteupeue lé Indonesia nyoe ka tagok perlawanan. Dikira untuk keujak-jak, keugalak-galak mantong. Tapi meunyoe ka tapeugah prang, meunyoe ka na ureuëng muprang, meunyoe ka na panglima, ka na pemimpin tokoh revolusi nyan, nyan ka jiteupeue oleh Indonesia bahwa nyoe tapeugah perlawanan lom. Dan donya pun ka jiteupeue berarti Aceh ka geumeulawan lom ngon Indonesia. Tapi meunyoe uroe nyoe ka hana lé. Ha, karena perjuangan Wali Teungku Hasan di Tiro nyan ka jiwoe lam MoU Sengki mandum. U mandum ka jiwoe keunan, nyan seunang hana seunang. Jadi lagée nyan Teungku nyang jeuet lôn tamah bacut teuk. Semoga tanyoe beujeuet tadiskusi. Ilôn galak u mandum ureuëng di luwa nanggroe, serukan referendum sigoe teuk gerakan rakyat. Tapi, peu kheueh di luwa nanggroe ka na harapan negara-negara nyang akan disokong geutanyoe? Nyoe payah tatunjukkan. Bék lheueh tapeugah perjuangan revolusi lom, i luwa nanggroe empong, kana hana tokoh revolusioner nyang gagah lagée masa Wali Teungku Hasan di Tiro. Nyoe meunan Teungku Hanif, bék eunteuk tapeugah deka-deka nyoe, sementara persiapan kemerdekaan pun tan. Nyan seandai jih Indonesia hanco leumbur keudroe, mungken hana tusoe jok keu soe kekuasaan, keuneuk jok bak tanyoe, payah tameutak-tak lom lagée terjadi di Prang Cumbok. Karena geutanyoe hana beuhe tapeugah persiapan kemerdekaan, Teungku meutuah. Bék tapeugah keuneuk lawan negara Indonesia. Eh, tapeugah persiapan kemerdekaan mantong hana beuhe. Nyan ureuëng di luwa nanggroe tinggai bak nanggroe bebas. Ngon sidroe han jeuet cok estafet Wali Teungku Hasan di Tiro. Nyoe nyang paleng lôn paham. Karena meunyoe ka tacok estafet perjuangan Wali Teungku Hasan, nyoe han jeuet woe lé Indonesia, Teungku. Baik Teungku Fadlun nyan han jeuet woe lé. Nyang bak bandara jiteugat. Lagée Wali 29 thon han jeuet woe, karena gobnyan ka geunyatakan perlawanan tegas deungon Indonesia. Nyoe nyang gohlom na ureuëng jeuet lakukan, Teungku meutuah. Nyoe harôh tasadari. Cuma meunyoe tapeugah-peugah nyan lagée Teungku Fadlun hana soe drop nyan. Peugah-peugah, mai peukhém awak Indonesia. Mai tameupaké sama keudroe-droe sabe nyan. Lagée nyan mantong, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban gurée-gurée nyang laén na seu-eu lom, sigohlom geutamong Teungku Agam. Teungku saboh komando. Hana peue Teungku hai, yue tamong Teungku Agam jih lé nyak geujeulahkan kan nyak mangat tadeungoe, nyak tateupat solusi jih kiban uroe nyoe lagée geupeugah lé Teungku Syeki, berarti beuna lahé pemimpin saboh nyang na di luwa nyang lagée roh geuh almarhum nyang ka geuwoe keudeh bak Allah. Nyoe beuna kiban cara nyoe beujeuet tameuduek geutanyoe nyang na dalam nanggroe beulahékan panglima geutanyoe untuk tagrakkan ata nyoe. Jeuet, meunan, lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh. Alhamdulillah, memang nyang lagée Teungku Syeki peugah na nyang beutôi, nyang namun kadang cit peu kheueh ganyang geupeugét kra, sehingga na penonton geusikapi deungon salah. Tapi na nyang beutôi, nyang beutôi tatueng lé geutanyoe, nyang salah na kheueh tinggai bak droe geutanyoe. Neutamong nyang mulia. Mungkin leubeh teupat neupeutrang lé droeneuh Teungku Agam. Terima kasih. Lôn sengaja lôn deungoe beuhabéh ka lhée geuh haba Teungku Presiden tujoh geuh Luho alias Presiden Suka Miskin dan igoe pih ka barô, taqabbalallahu minna wa minkum, Teungku Presiden. Jadi, hai nyoe peureulée cit, karena nyoe kan hana peugah meulikot, jangan pi geupeugah meukeue. Lôn peugah Teungku Pancasila nyan kan geupeugah gesek kan nyoe jih wali ka itamong dalam MoU. Sebetul jih nyoe ka trang, murit jih ka tapeutrang, tapi hana peue-peue. Nyoe sebagai menyemain bola kan. Taulang balik training untuk tapraktek di lapangan, peu keu Teungku Syeki geupeutamong lam gun droe geuh nyan, peu lôn tipak lam gun geuh nyan, teuk taeu nyoe kan. Jadi kategori Teungku Syeki Presiden tujoh geuh Luho alias Presiden Sukamiskin, karena di Sukamiskin nyan na idrop menteri, na idrop gubernur, na idrop DPR. Cuma presiden golom na, cuma lôn angkat lé lôn Presiden Sukamiskin dan Presiden tujoh geuh Luho. Oke. Jadi track record droeneuh Teungku Syeki, nyoe kan karena berhadapan, beutôi jih hana peureulée lôn jak lawan droeneuh, karena lawan bansa Aceh adalah sistem Indonesia. Kon ureuëng malah, meunyoe Soeharto pun dah lawan lôn ka maté kan. Meunyoe Soekarno si ka ji keu glang. Wahid pih ka maté, Tho ka maté lom, Habibie ka maté, tinggai peuet droe teuk presiden sipa-i nyan sia. Keu lawan geutanyoe nyang Jawa sungkup. Ya, lawan geutanyoe uroe nyoe na peuet boh kategori keulompok nyang peureulée tahadapi lé geutanyoe di Aceh, teumasok salah sidroe Teungku Syeki. Jadi Teungku Syeki deungoe beugét nyoe. Ureuëng Aceh hana peureulée jak muprang jak peugét panglima, walaupun droeneuh neupeugét situasi dan kondisi uroe nyoe, neupeusuntuk situasi akibat na order. Order nyan hana peureulée tak peugah. Karena lôn kalon dari sepak terjang droeneuh, nyoe kan berhadap-hadapan beuh, entreuk tanyoe tetap istiqamah dan tetap hana menghina nyoe. Nyoe kan ta-sharing supaya ureuëng nyang deungoe nyoe muphom. Droeneuh posisi kan, boro jih neuseurang PA KPA supaya bék berkuasa di Aceh. Tapi nyan gagal. Ekspektasi droeneuh gagal. Jadi dari ordernya ka gagal. Uroe nyoe neupeuancu ukeue dari peukara perjuangan. Sidroe tokoh dan ulama Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Al-Syahid. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, beuluasan geubu keu Teungku Hasan. Ka mulai droeneuh neucoba, peukeuh memang nyan laulée droeneuh ataupun order, supaya neupeuancu perjuangan nyoe melalui neuseurang dasar pemahaman perjuangan ideologi Aceh Merdeka nyang geupeubleuet mata bansa Aceh oleh droe geuh. Sidroe pimpinan Revolusi Islam, ulama Aceh, Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro, wali nanggroe nyang kedelapan, sekalipun droeneuh uroe nyoe, tapi neunyatakan ho panglima ho nyoe jih, ngon nam hon nyan ka cukup jelas. Neupiléh atawa hana neupiléh, sekalian droeneuh pih jeuet neunyatakan bahwa droeneuh panglima dan presiden kan. Kan na susunan droeneuh, keupeue neujak peusalah dan neujak seurang perjuangan wali, sehingga seakan-akan wali nyan ka geumeunyeurah di dalam MoU. Nyoe kan sangat tasayangkan. Meunyoe droeneuh beutôi-beutôi bansa Aceh, tetapi dari lôn kalon droeneuh itamong dalam peuet boh keulompok nyang akan lôn seubut inoe. Di Indonesia nyang di Aceh dikelola oleh keulompok peuet boh keulompok nyang menjadi parasit perjuangan. Deungoe beugét. Phôn secara struktural dan fungsional nyang geukheun penjajah tulen sistem Indonesia. Nyang bantu jih lumboi dua, phôn, BIN, Badan Intelijen Negara nyang jipeulara lagée Teungku Syeki dan kawan-kawan beserta antek-antek jih nyang laén. Di dalam jih ditamong milisi, organisasi-organisasi lagée organisasi di luwa nyang mendukung sehingga dipeukaru Aceh dengan cara ketika dipancu PA dan KPA termasuk wali nanggroe hana berhasil, peulom awak PA dan KPA uroe nyoe ka iteumé kursi lumboi sa dan berkuasa 11 sampai 12 boh bupati dari Panglima GAM dan awak GAM. Nyoe kegagalan kelompok BIN dan Syeki CS beserta kawan-kawannya, sehingga beralih uroe nyoe karena ekspektasi jih menurun, akhirnya diserang dasar perjuangan melalui sidroe deklarator Aceh Merdeka, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, diungkit-ungkit bahwa nyan kegagalan, hana didukung oleh internasional, hana nyoe, hana jih. Man peue Singapura nyan na idukong lé internasional, pakon jeuet keu nanggroe na imuprang awaknyan? Untuk tapeuteupat nyan bah. Nyoe tapeuteupat lé peuet boh keulompok parasit peujuangan nyang pura-pura roh ipeugah jih peujuangan. Padahai si kan payah tatek-tek atau tatot, tacok abée jih tapasoe lam kaca, tatanom bak museum singoh nyoe keu pengkhianat Aceh. Payah tatuléh Mister Syeki dalam bot, dalam apa ke? Dalam plok-plok tini dah payah taboh. Jadi, kelompok yang keulhée adalah partai lokal dan partai nasional yang berkontribusi untuk menjahanamkan nilai-nilai perjuangan di Aceh. Termasuk di dalam jih Teungku Pancasila yang disebut oleh Teungku Syeki bunoe, Teungku Presiden atau Presiden Sukamiskin, bahwa geupeugah lôn benturkan. Peue jih nyang teubenturkan, ketika Teungku nyoe dikeureuja ateueh nan peurintah Jawa dan hana dilawan Jawa, hana dilawan lé Indonesia, nyoe keuh Teungku Pancasila. Cuman beda status jih saja. Beda passion jih saja, beda bajée jih saja. Jadi, pemantapan ideologi Aceh Merdeka hana peureulée geutanyoe jak dukong lé boh keulompok nyang dipeulara lé sipa-i uroe nyoe. Keulompok nyang keulhée, ya, beuneuteupeu. Nyoe kon le that gerakan di miyueb tanoh dimeu'en melalui sistem-sistem yang dikelola oleh lamiet-lamiet jih nyang ka mendapatkan status dari fungsional dan struktural. Mulai dari gubernur sampai keuchik. Teudampang keulompok keupeuet, GAM-GAM Pancasila bunoe, Pemuda Pancasila, HMI Pancasila, organisasi Pancasila, santri Pancasila yang berakumulasi awaknyan. Ha? Berafiliasi awaknyan. Ha? Berkolaborasi awaknyan dalam dipeutheun sistem memadum program-program sipa-i di Aceh. Yang cukup bahaya uroe nyoe keulompok Teungku Syeki. Ketika target-target jih hana dipancu PA dan KPA di dalam tong ék Jawa, sekalipun ka dimenyerah, awaknyan tetap dipeukaru oleh keulompok Teungku Syeki nyoe. Nyoe kan cukup terbuka dah lôn peugah haba kan? Bila preh rekam, bék lôn ulang-ulang ata seuh. Jadi, pakriban cara gobnyan geuyue muprang ureuëng Aceh beuna panglima keunan geude. Meunyoe beutôi gobnyan geupeugah keudroe, geupeuyue yue gob. Soe gobnyan? Ilôn hana lôn yue muprang ureuëng Aceh. Lôn peureulée keusadaran bansa Aceh beuditeupeu bahwa keulompok peuet nyoe adalah peundatang haram dan peunjajah nyang hareuem udeb di bumoe Aceh. Seudangkan ureuëng Aceh adalah peumilék neugara Aceh dan ureuëng po nanggroe di Aceh. Namphom, seungaja lôn bi keuseumpatan keu gobnyan, supaya lôn meukalon peue ka beurubah, peue hana lé. Teunyata lheueh uroe raya makin meutamah peunyakét lam utak gobnyan. Nyoe kheun virus, nyoe kheun sindrom. Namphom, oh? Jadi, Teungku Syeki, lôn teutap lôn meudoa keu droeneuh. Piléhan droeneuh ka cukup gét. Droeneuh teutap harôh meunjadi keulompok-keulompok nyang lôn seubut bunoe. Seumoga Allah beugeubri hidayah keu droeneuh, peue keu droeneuh akan sadar sigala abéh umu neuh. Peue ka akan droeneuh meunjadi jahanam di dalam neugara kaum rakus Republik Indonesia nyan. NKRI, neugara kaum rakus. Sabab awaknyan rakus that. Dimerampok, dimenjarah, dipoh ureuëng, nyan rakus keuh. Tamak. Jadi, uroe nyoe beukeuseumpatan geutanyoe tateupeue peuet boh keulompok nyoe adalah parasit peujuangan di Aceh nyang wajéb tausé dan bila peureulée payah tapasoe lam kaca awaknyan. Meunan lé Teungku Syeki, teutap seumangat dan istiqamah. Seumoga droeneuh ulôn lakée doa, peue keu akan meunjadi presiden tujoh goe luhô dan presiden Sukamiskin atau kembali kepada jalan Allah. Dan ulôn doa droeneuh supaya kembali ke jalan Allah dan menjadi bangsa Aceh yang sejati. Dan mukmin yang sejati, bék pura-pura jeuet keu ureuëng Aceh, tapi beutôi-beutôi jeuet keu bangsa Aceh menjadi mukmin sejati. Teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan keuzaliman peuet boh keulompok bunoe. Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan. Jroh, alhamdulillah, memang ka trang. Kiban Teungku Singapura, teuma nyang mulia. Gét nyoe meunan, aci talakée lé bak Teungku Anis BO treuk geutangkapi kan masalah nyang geupeugah lé Teungku Syeki. Alhamdulillah kan, bu meusaboh geutanyoe mandum meunan cit lagée Teungku Syeki, bu lagée geupeugah lé Teungku Fadlun, tanyoe bu meusaboh teuh deungon bangsa Aceh. Alhamdulillah, peue nyang tanyoe peugét bu meusaboh geutanyoe, bu jroh keu aneuk bangsa teuh. Gét nyoe meunan talakée bak Teungku Anis bacut. BO bailong, lôn lakée meu'ah. Jadi, lôn nyang bunoe, tanak peugah aksi bék meugiloe gob, maka jih lôn tanyong ya ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Peue na deuh dokumen bak museum nyang beutôi-beutôi seujarah teutuléh? Maka jih sibeulom tapeugah aksi tanyoe harôh na keukuatan. Jinoe tapeukaru tanyoe ureuëng, ureuëng na péng, nyoe tapeubuet aksi, sama saja tanyoe tapoh bangsa droe teuh. Maka jih lôn tanyong bak ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang ka lheueh peulajari seujarah. Ha. Jadi beubeutôi-beutôi geuceuritakan bak aneuk bangsa, maka jih aneuk bangsa hana meumo, hana geugoe saho. Ha. Maka jih lôn tanyong bak ureuëng luwa peue nyang ka na data seujarah nyang konkret, nyang ka geuteumé ka lheueh peulajari, neupaparkan keunoe, nyoe jeuet neuceurita-ceurita. Meunan. Hana di nyang peugah haba. Kiban Teungku Hos, peue ka jeuet tasambot laju di peugah haba nyoe ka lagée tapeugah haba ngon bangsa laén kan. Padahai jroh, tadiskusi. Teungku Syeki bacut, Teungku Syeki kan, bahkan lôn dilée sering lôn deungoe teukalam droeneueh peue bak YouTube. Memang lagak awai pembahasan kan. Dan bahkan na sikot lé Teungku Fadlun nyoe. Lagak memang dilée. Tapi jinoe peujeuet, peu kheueh neupeugét kra atawa beutôi-beutôi, Teungku Syeki. Ilôn adak jeuet lôn meuharab bak droeneueh jika beutôi-beutôi droeneueh neumeudang, neupeugét saboh buet nyoe buet cara tapeubuet Aceh Merdeka dan meubalek. Na kheueh, dak jeuet beulagak neuseueu supaya droeneueh na kheueh sidroe ureuëng chik kamoe nyang ka kamoe peutuha dan bahkan na iéleumé nyang jeuet kamoe tueng bak droeneueh, nyang mungken droeneueh na dalam teuh ureuëng awai. Meunan mantong, Teungku Syeki, lôn meuharab bak droeneueh supaya nyak teubleuet bangsa Aceh nyang ka kiban ka tarasa gét. Meunan nyang mulia. Jeuet peugah haba ilée. Inoe, lanjut, jinoe lanjut, Jaki. Lanjut. Jadi Jaki, meunoe. Jinoe tanyoe ka tuha bék ulok-ulok. Meunoe peugah. Tanyoe bék tacok iéleumé gob. Membunuh tanpa menyentuh. Toh membunuh tanpa menyentuh. Bék taba fitnah lé. Tanyoe tapeugah teuh beutôi. Ha, bék tapeumpok sama-sama bangsa. Jadi nyoe emang na beudôh, beubeutôi-beutôi beudôh. Ha, seubab tanyoe bangsa Aceh meunan tapeugah meunan tapeubuet, kon lagée bangsa laén. Meunan mantong, Bak Lu. Göt, Teungku Hos, dilôn kan nyang lôn sampaikan bunoe meunyoe bicara teuntang peujuangan Aceh merdeka, beumerdeka, jih keu na atoran lôn peugah bunoe. Hana lôn peubuet, dipeubuet lé ureuëng laén pun hana meudaleh. Meunan lôn peugah tadi kan. Jadi nyang tajak fitnah, gob bin, gob yue, gob memang na unsur laén nyan keu hana peureulée jih kan. Jadi nyang lôn peugah bunoe kan berdasarkan peue nyang ka pernah Wali lakukan. Wali geusambong perjuangan dari tokoh revolusioner Daud Beureueh. Setelah gobnyan bekerja menjadi duta besar untuk Indonesia, untuk PBB dari Indonesia, dan kemudian gobnyan geucok sikap bahwa ingin geulanjutkan perjuangan, maka geusebut gobnyan adalah tokoh revolusioner. Bak 4 Desember 1976. Nyan tokoh jih, berarti na struktur, na manifesto jih. Jadi lôn hana lôn jak peugah-peugah keu ureuëng droe, cuma lôn peugah dengan aturan jih meunan jih. Jadi ketika uroe nyoe, dengan mata ulée takalon bahwa perjuangan 1976 nyan, nyan hana berhasil Aceh nyoe menjadi sebuah negara. Nyoe jih bukti tapeugah. Maka ketika geutanyoe ingin talanjutkan lom perjuangan semoga Aceh nyoe menjadi merdeka, payah takeumbalikan, tapeugot tokoh revolusioner jilid nyang sekian. Ha, nyan lôn peugah. Terutama nyang jeuet peugot perjuangan nyoe jih adalah nyang jeuet peugot perlawanan deungon negara Indonesia adalah lhée boh keukuatan nyoe jih. Lhée boh keukuatan nyang jeuet peugot perlawanan deungon negara Indonesia. Karena geutanyoe adalah jeuet keu bahagian provinsi gob, bahagian negara. Nyang saboh toh, nyang geukheun panglima prang. Nyan jeuet lawan negara Indonesia jih. Karena geutanyoe na beudé, lagée Teungku Lah, Ishak Daud, Ayah Muni, Abu Arafah, dan panglima-panglima nyang laén-laén dum. Nyan nyang jeuet lawan jih, karena na beudé, na teuntra, na teumpat meusom uteuen. Nyan ureuëng nyang jeuet lawan negara Indonesia. Peutanyaan jih ureuëng nyoe, peue na dan nyan lom? Hana. Nyang ka saboh ilée. Nyang keudua, nyang jeuet lawan negara Indonesia adalah ureuëng-ureuëng nyang tinggai di peungasingan, lagée Wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan jeuet lawan negara Indonesia karena tinggai di peungasingan. Nanggroe, tinggai bak nanggroe bébaih. Barang kapeue jeuet takheun keu Indonesia. Tapriek bendera merah putih jeuet takheun, jeuet tapriek-priek di luwa nanggroe. Ketika geutanyoe tinggai di negara di peungasingan. Terutama ureuëng nyoe lagée Teungku Hanif, Teungku Fajri, Teungku Fadlun. Nyan jeuet lawan negara Indonesia di luwa nanggroe. Karena bak tinggai bak nanggroe nyang hana meusangkot deungon atoran huköm Indonesia. Nyang keudua, nyang jeuet lawan negara Indonesia. Nyoe atoran lôn peugah. Nyang keulhée, nyang jeuet lawan negara Indonesia adalah keukuatan people power nyang lagée peue nyang dilakukan di SIRA. Nyan adalah nyang jeuet lawan. Karena kon troh ureuëng dua droe, troh meujuta. Berarti hai dihadang oleh Indonesia ketika lhée boh keukuatan nyan. Tapi yang menentukan saboh-saboh wilayah bisa merdeka atau tidak, nyoe sangat rayeuk harusnya adalah hubungan internasional. Jroh, terima kasih. Nyoe ka watée maghrib inoe. Jadi aneuk pue, bacut mantong, meukait peue nyang ka tadeungoe dari Teungku Syeki, gobnyan beuntuk lawan beu ngon beudé. Mungken teuk jeuet na laba lah sikrek beudé meusiploh juta atawa 2 juta, kan peureulée sit péng nyan kan untuk peugah perjuangan. Beuntuk lawan lôn kalon, nyoe lagée peugah bunoe di luwa pih hana beuntuk lawan. Upama ditamong lam forum internasional kan. Nyan di Indonesia, tetapi ibantah, ibantah tiji pun lawan kan. Nyan tanyoe, tinggai tanyoe perform kiban lawan. Nyang droen kan pelaku padum goe neuba rakan-rakan. Nyan lawan kheun. Atawa nyan nak merakan ngon Indonesia. Kiban? Nyang kai bantu lé rakan mandum nyan sehingga terjadi buet kali ni peubuet dan rakan-rakan di Aceh nyan bentuk lawan atawa nak merakan ngon Indonesia. Baka ada nyang hana isampoh ni. Karena hana melanggar. Karena itu so beb jih likot. Nyoe peureulée muphom. ASLNF na keukuatan seperti jih luwa nanggroe nan teupeu. Nyoe gadée meunoe tang ka tathok-thok dada teuh. Padum goe ka ureuëng droe neupeugot acara, nyang na roh ASLNF di dalam, nyang na support ASLNF dengan secara pikiran, ureuëng droe hana jeuet droe. Nan rasa ada nyang jeuet neupelaku di Aceh nyoe. Bék pakat beudé, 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 beudé beukeureubeuen ureuëng di Aceh lom. Lôn ka hana setuju ngon beudé. Deungon keuadaan uroe nyoe, nyoe lôn hana galak prang ngon beudé di Aceh. Atawa na pang komando, ka pang komando bunoe, tanyong pang komando. Jih tanyong jih ubak ureuëng nyang mat, tanyong nyang leubeh muphom. Orang nyang hana keumah neupelaku tanyong. Maté nyoe. Nyang gerak di menimi, maté ureuëng kan. Sayang tu. Jadi bék lé tacipta untuk maté ureuëng. Tacuba peurunoe ureuëng, buet jih keu pelaku, ureuëng hana maté. Lôn seubeutôi-beutôi na ureuëng, lôn bantu seumampu lôn. Kalian kalau ngeu rezeki. Pula peugah inoe bak media kan, gura meuda peugah inoe. Jadi, makajih dasar bunoe teupeugah, tanyoe beuna istiqamah. Bék plim-pleun. Orang nyoe tapeugah peue meunang jih, singoh tapeugah meunang jih, nyoe ka tapeugah macam merdeka, nyoe ka hana beutôi macam merdeka. Meuseu lagée meunan nyan, nyan wen wan kheun pui kheun, thawan pui kheun. Hana muphom pih lôn nyan. Kan payah tarék kru seumangat balik, payah peusijuek iboh kru ureuëng gimana. Supaya nyoe iwoe nyang toh droe seperti jih. Jadi, puan tapeugah di luwa nanggroe, nyan lawan kheun. Puan tapeugah di ureuëng droe di Aceh, nyan lawan nyan. Yang memang marah melawan, deuh dakalo tuntut pihak Indonesia nyan. Pukul nyan tragedi Arakundo. Kan sekedar peuingat nyan, na tuntutan, na solusi nyang talakée lam aksi. Takah na muphom droe nyan. Neupeugah sabe droe Australia peugah aksi. Jadi nyan lawan, teuma dumna keukuatan, dumna ureuëng teuka, dumna carông ureuëng. Barô meusetingkat bendera nyang meucetak bak spanduk ka meutot-tot. Hana bati nyan. Barô ijok HP saboh ka meulawan, ka meubalek pikeran. Hana cara lagée meunan. Jadi meusti tanyoe istiqamah. Bék taudeb ngon péng, tapi péng peureulée lam udeb. Teurimong gaséh. Assalamualaikum. Hai, meunyoe lagée nyan yue tamong lôn diskusi, giliran gob laén peugah haba hana neuko. Lôn kubi keujelasan. Ha, jadi keujelasan meunurot lôn. Ilôn hana kuseurang pribadi ureuëng sidroe. Kupeugah meunurot atoran. Ilôn kupat ulôn kupeugah ilôn rakan. Teungku Hanif ilôn rakan. Teungku Fajri ilôn rakan. Hana kuseurang. Di lôn nyang kupeugah nyan atoran di jipeugah peujuangan. Atoran peugah peujuangan beuna peumimpin rayeuk lé. Nyan atoran, atoran peugah peujuangan lawan neugara Indonesia beuna panglima prang. Nyan atoran. Nyan atoran lôn peugah. Lé nyan atoran peugah peujuangan beuna diplomat tangguh. Nyan atoran peugah peujuangan. Cuma meunyoe tajak bacut-bacut lagée gaya Teungku Hanif, nyan hana masalah. Tapi hana efek untuk talawan Indonesia, ipeukhem Indonesia. Ipeukhem Indonesia meunyoe nyan model tajak-jak. 20 droe saboh Rio itamong lam moto ka keumah. Cuma ka na weueh ikalon kureueng jak, cit ureueng sakét, ureueng cacat nyang jak. Padahai adrop meutanyoe. Ha, nyoe ka lheueh lôn lakukan Teungku Hanif. Maka oleh sebab nyan lôn peugah meunyoe peureulée tapeugah peujuangan lom, lôn peugah meunyoe peureulée, maka beulahé sosok peumimpin revolusioner jilid nyang keudua seuteulah Wali. Nyan soe? Nyang jeuet cok sikap sibagai presiden neugara di peungasingan. Soe uroe nyoe? Droeneuh kali presiden. Meunoe caki. Prang, meunoe deungoe lé, era muprang kabeh. Ha, jadi ida nyoe meuta peugét buet. Beubeutôi. Ubeuet that su Teungku Aceh. Alah, bah da treun meutuhai da peugét biasa. Lagée nyoe laju da peugét, diskusi. bacut Teungku Zaki kan. Bacut. Beda ni treun kan. Nyoe nakeuh geutanyoe memang lagée Wali peubuet lagée droeneuh peugah nyoe tabeuntuk teuntra, adak merdeka pih kana teuntra droe teuh. Ya. Tapi, kana persiapan pun, kana nyoe persiapan. Adak jeuet, adak jeuet. Bék lé tapeuleueh aneuk tanyoe lam uteuen bu hanjeuet tabi, ie hanjeuet tabi lé. Bék sampai payah jieb ie bicok alue. Bék sampai payah pajoh bak deng. Bék sampai payah pajoh bak lebu lam deh. Ka lam NKRI juga lagée nyan, hana lé perlawanan. Bék lé, bék lé neukoh, bék lé neukoh. Nyoe kiban cara seumeuntara buet phui mantong jeuet tapeubuet. Jika geutanyoe nyoe ka tapeuteuntée droe teuh merdeka, tapeuteuntée droe teuh bansa nyang merdeka, taserukan bak bansa teuh. Taserukan bak bansa teuh, bék lé tatueng peue atra nyang ka ibri. Seumeuntara nyang ibri nyan nakeuh saboh atra droe teuh. Peue pasai gob nyang idang, nakeuh nyang dih dang geutanyoe teuleueng ngon kulét. Nyan dasar atra Jadi, bèk lé tajak peuleueh aneuk geutanyoe keudéh lam glé. Seumeuntara aneuk mantong peureulèe geutanyoe. Nyoe bansa geutanyoe nyoe hana seubeurapa lé le, nyang namun le di luwa, tapi ka jeuet keu warga negara di luwa, dah peugah. Ha, kan? Nyang namun ureueng nyan mantong piké keu buet Aceh Merdeka. Adak sangkira meusti jih ureueng nyoe hana piké buet Aceh Merdeka, atawa lagèe droeneuh duek inan di luwa, dah peugah. Ha, kan? Hana piké lé. Man geutanyoe nyoe nyang dalam nyoe, iya sih, ka teuntèe han. Karena pakon? Sokongan daripada dalam u luwa hana, antara luwa u dalam hana. Maka, deungon cara nyan bèk lé lagèe adak basa da peugah, bèk lé taneuk jak ikat kamèng bak binèh pasi. Keuneuk jép ie, ie masén. Keuneuk pajôh umpeuen nyang na pasi nan mantong. Ka keuh meunan mantong, adak jeuet. Nyoe tapeubuet deungon, nyang peurtama lé deungon doa, nyang keudua deungon useuha. Kiban tauseuha, adak jeuet bèk lé keureubeuen bansa teuh, bèk tapeugah nyang ka tuha teuh, nyang ka wajéb peubuet, adak jeuet meuaneuk manyak bèk lé keureubeuen teuh. Ka lheueh tarasa nibak abroe kon, deungon sidroe nyang peubuet, saboh keuluwarga payah geuéh bak-bak poh atawa pat saja, na keuh nyang payah jiéh lam paya. Dak jeuet bèk lé tarasa meunan. Ha, ka keuh meunan mantong gurèe-gurèe nyang mulia, mungken jeuet neuseu-eu, neupeuluah. Ya. Lôn lakèe izin mantong beuh. Jadi, hana peue awak droe diskusi aju dengan cara-cara Teungku Syeki, meu'ah lahé batén donya akhirat karena lôn pih hana peureulèe, peukheun, mita desya kan. Nah, geutanyoe hana meudalèh. Ilôn hantom lôn seurang pribadi ureueng sidroe. Cuma kan lôn peugah menurut lôn lagèe nyan, menurut peue nyang ka lheueh geupeugöt lé wali. Tahu nan, ya, na panglima prang, na diplomat internasional, na kabinetnya, nyan kan persiapan negara kheun. Apabila singoh Indonesia hanco, berarti geutanyoe ka na kesiapan, persiapan negara jih. Uroe nyoe kon lheueh hana lé wali, kon hana lé dah nyan. Nyang na ya Memang, memang dalam teuntang hai nyan, Teungku Syeki, ka na ateueh-ateueh nyang bahkan ureueng nyoe ka na hubungan dari luwa dalam. Man mantong han takui nibak masa buet nyang lagèe peubuet bak baroesa, na hasil bagi geutanyoe jeuet peutreun, jeuet peuleumah bak bansa luwa keudéh. Ka na ka teubentuk nyan, Ya, gèt, meunyoe ka na, hana meudalèh. Nyoe kan lôn peugah meunyoe ka na, ya, peutrang lagèe wali peutrang. Peutrang beuna panglima prang, beuna meusu beudé, beuna kontak, oh, hana lé nyan. Ka hana meudalèh jih. Meunyoe memang cara peujuang lagèe nyan, hana meudalèh. Peue meunyoe takheun keu gob kabin, peue meunyoe takheun keu bansa, keu ulama hanjeuet kheun lé teungku ulama, takheun teungku Pancasila, peue tabentur-bentur lagèe nyan. Tinggai tapeugöt perjuangan, taprèh sampai merdeka jih. Bèk meunan neubuat. Jroh, bacut teuk. Nyan kan tanpa keuneuk meututoe bèk keunan. Teungku Aceh, Teungku Aceh, nyan kan Jadi, keunan kan. Galak cit peugah tah-tah hana lé ureueng droe. Ka jeuet lah lôn treun mantong. Dan jeuet lé ureueng droe mantong. Jroh, Teungku Syeki. Dah, ka gèt lagèe nyan, leubèh lam kureueng lôn lakèe meu'ah. Beugöt yue deka-deka dong bagari. Jadi tentang mengenai masalah ulama nyoe, nakeuh perjuangan nyoe nibak dasar ulama yang peubuet pun. Perjuangan nyoe butuh Perjuangan nyoe butuh ureueng carông, ulama.